ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ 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 ଭଲରେ ଥିବେ। ଆଜି ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ହେଇଗଲାନ ଶନିବାର, ଆଉ କାଲି ହେଟା ଇଶା ପଲାଲା ଝୁନି ସାଙ୍ଗେ। ଯେନ୍ତା କି ମେ 13ରେ ନିକେ ଆମର ଆଦ୍ୟାର ବାର୍ଥଡେ ଅଛେ। ବେଲେ ଇହାଦେ ତ ସ୍କୁଲ ଛୁଟି ଅଛେ, ବେଲେ ଯଉ ବଏଲା। ଦୁଇ ଚାରି ଦିନ ଲାଗି ଆସିଥିଲେ ସେମାନେ ବଲାଙ୍ଗୀର, ବେଲେ ନିକେ ହେଟା ରାତିରେ ପଲାଲା। ମାମୁନ୍ର ଯେନ୍ କାନ୍ଦି, ଆଉ ଯେନ୍ତା କରି ତାହାକେ ମୁଇଁ ବୁଝେଇଛେଁ, ଦୁଇ ଜଣ ବୁଝେଇଛୁଁ, ପୁରା ପାଗଲ କରିଦେଇଛେ। କାଲି ରାତି କାନ୍ଦି କାନ୍ଦି କରି ଏନ୍ତା କନ୍ଦା କାନ୍ଦିଛେ, ପୁରା ସେ ତାର୍ ଶାଶଘର ଗଲା ଭଲିଆ କାନ୍ଦିଛେ ପୁରା। ଯେତେ ପୁରା ତାକେ ବୁଝେଇ ବୁଝେଇ ରାତି ଯାକର ଅଥା। ତାପରେ ଫେର୍ ବୋଇଲି, ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମା, ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମା, ଦିଦିକେ ସେ ଯାଉ, ଆମେ ମଜା କର୍ମା, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ବୋଲିକି ତାହାକେ ଭୁର୍ତି ଭୁର୍ତା କରି ଫେର୍କେ ସେ ଚୁପ୍ ପଡ଼ଲା। ଆଉ ଆଜି ତ ଶନିବାର, ଆଜି ନି ଯାଏନ, କାଲ୍କେ ଯିମି। କାଲ୍କେ ଦୁଇ ତିନ ଦିନ ଲାଗି, ଦୁଇ ଦିନ ବେଶୀ, ଇନଟା ଇନ ଟିକେ ମଜା ନି ଲାଗେ, ଅଲଗା କେନ୍ ଗାଁ ଟିକେ ହେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗତା। ବାକି ମୋର୍ ଭାଇର ଯେନ୍କେ ପୋଷ୍ଟିଂ ହେଇଛେ, ସେନ୍କେ ନିକେ ପଲାବେ ନ, ଇ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ସରିଲା ପରେ। ବେଲେ ଇଟା ଯିମା, ଦୁଇ ତିନ ଦିନ ରହି ରୁହା କରି ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆସ୍ମା। ଇଶା ବି ତ ନେଇନ, ବେଲେ ଘରେ ହେନ୍ତେ ହିଁ କିଛି ବି କାମ୍ ନେଇନ ଇହାଦେ। ଆୟୁଷ ପଲେଇ ଗଲେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ାର ବି ବେଶୀ ଟେନସନ୍ ନାଇଁ। ଇହାଦେ ଟେନସନ୍ ବେଲେ ବାପା ମା ଆମର୍। ବେଲେ ସେମାନକର୍ ଲାଗି ଯାହା ଟିକେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା। ବାକି ତ କିଏ କାଣା ଖାଉଛେ, କିଏ କାଣା ଖାଉଛେ, ଆମର୍ ଘରେ ନିକେ ପୁରା ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ। ଆଜି ପିଠଉ ଅଛେ ତାଲି, ତ ଆଲୁ ଟିକେ ଭାଜିଦେମି, ଆଉ ହେଟା ଚକେଲ୍ ବନେଇଦେମି ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି, ଆଉ କିଛି ତାକର୍ ଟେନସନ୍ ନେଇନ। ଆଉ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଇହାଦେ କର୍ମୁ। 9:30 ବାଜିଛେ, ପୂଜା ପୂଜି ସବୁ ସାରଲି ଏବେ। ଆଉ ଏମାନେ ବି ଯାଇଛନ୍ ମନ୍ଦିର। ଆଜି ଶନିବାର, ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ଯାଇଛନ୍ ଆଉ ଶନି ମନ୍ଦିର ଯାଇଛନ୍। ହେଟା ଗାଧି ଗୁଧା କରି ନୁହେଁ ଆସନ୍ ତାଲି। ହେଟା ତାକର୍ ଲାଗି ବାଦାମ ମିଲ୍କ ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ ଫ୍ରିଜ୍, ଥଣ୍ଡା ବେଶୀ ଥିଲେ ପିଇ ନି ପାରନ୍, ବେଲେ ହେଟା ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ହେଟା ଗରମ ପାନି ଟିକେ ପିଉଥିଲି। ମାମୁନ୍ ଶୁଇଛେ ତାଲି, ଆମର୍ ମହାରାଣୀ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍ ଆପଣମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଆନିଥିଲି, ସେ ଯେନ୍ ଜାର୍ ମାନେ ଇଟା, ଇଥିରେ କାଣା କାଣା ରଖ୍ସନ୍ ଯେ କେଜାନେ, ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରବେ ତ। ମତେ ତ ଏତେ ଆଇଡ଼ିଆ ନିନ। ଇଥିରେ ଆଚାର ମାନେ ରଖିପାରନ୍, ବାକି ଆଚାର ଆମ ଘରେ କିହେ ବି ନି ଖାଉଁ ଆମେ ତ। ସ୍ପେଶାଲି ମତେ ତ ଆଚାର ବିଲକୁଲ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। କେନ୍ତା ଯେ ଆଚାର ମତେ ଟୋଟାଲି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ହେଲେ ଇଟା ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ସବୁ ରଖିଛେଁ, ରନ୍ଧା କରି ସଫା ସଫି କରି କରି। ଇଟା ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ବାଦାମ ମିଲ୍କ ବି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ଗରମ ପାନି ଟିକେ ପିଉଥିଲି। ବାସନ ପତର ବି ହେଟା ରଖା ରଖି ନାଇଁ କରବାର୍ ତାଲି ହେଟା। ବାସନ ତ ଆମର ପଡ଼େ କାନି, ଇଟା କାଲି ସକାଲରଟା ହେଟା ଅଛେ ତାଲି। ରାତିରେ ଇଟା କଢ଼େଇ ଗୁଟେ ଖାଲି ପଡ଼ିଥିଲା, ବେଲେ ସକାଲର କଢ଼େଇ ସେଟା ଇଶା କାଣା ବନେଇଥିଲା ଯେ। ନାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ରାତିରେ ବି କିଛି ନି ଖାଇ କାଲି। ବେଲେ ଆମର ହେନ୍ତା ଖାନା ପିନା, ରାତିରେ ପ୍ରାୟ ଖାନା ପିନା ନାଇଁ ବେଲେ ଚଲସି ହେନ୍ତା। ଆଉ ହେଟା ଶୁଇଛେ ତାଲି ମାମୁନ୍। ଲାଇନ୍ ପଲାଲାନ। ଘର ଦୁଆର ଟିକେ ସକଲି ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ସାରିଲେ ବୋଲଛେଁ। ଲାଇଟ୍ ଲିଭା ହେଇଛି। ଶୋଇଥାଉ। ମୋର୍ ଇଟା ଟାଇମ୍। ଏନେ ମୁଇଁ ଗରମ ପାନି ପିଇସି, ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନାସି, ଏଡିଟିଂ କରସି, ଏନେ ସବୁ କରସି, ହେଦିନ ବସିକରି। ରନ୍ଧା ବଢ଼ାରେ ଦେଖୁନ୍ କାଣା କାଣା ହେଇଛେ ଯେ ଆଜି। ଇଟା ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ଆଲୁ ଭାଜିଛେଁ ଲାଷ୍ଟରେ ଇଟା। ବୋଇଲେ ଆଜି ଚକେଲ୍ ଖାଇବେ, ଚକେଲ୍ ଆଉ ଆଲୁ ଭଜା। ଆଉ ବାକି କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛୁଁ, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉ ଆଜି ଦୁଇଟା ଶାଗ୍ ରନ୍ଧା ହେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ଇଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ଆଜି ନିକେ ତିଆସି ଚନା ଟିକେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ କିଏ ଜାନେ, ବାକି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ତଲର୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ନଲତା ଶାଗ୍ ଇଟା। ନଲତା ଶାଗ୍ ଆଉ ଅଧା ଆଡ଼େ ଚେଁଚ ଶାଗ୍ ବି ବୋଲସନ୍। ଆପଣ କାଣା କହେସନ୍ ଯେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଆମ୍ ଖଟା ଇଟା। ଇ ବର୍ଷର ଆମ୍ ଖଟା ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ ଇଟା ବନେଇଛେଁ। ଇଟା ଆମର୍ ଗଛର ଆମ୍, ଟାଙ୍କ ହେଇଥିଲା ନ ଯେ ନିକେ ତାର୍ ସବୁ ଟାଙ୍କ ତ କାଟି ନି ପାରଲି, ନେଲେ ଛାଲି ଦେଇକରି କଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ମୁଗ୍ ଦାଲ୍ ହେଟା। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଘାଣ୍ଟ ତରକାରୀ, ଯେନ୍ତା ଖଡ଼ା, ମାଖନ୍, ଚନା ସବୁ ଦେଇକରି ନିକେ ଇଟା ଘାଣ୍ଟ ତରକାରୀ ବନା ହେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ଇଆଡ଼େ ହେଇଛେ କଙ୍କଡ଼ୋ ଭଜା। ଆଉ ଆଜି ଆଲୁ ଉଲା ନି ଭାଜିନ, ଖାଲି କଙ୍କଡ଼ୋ ଭଜା ଇଟା ଭାଜି ଦେଇଛୁଁ ଇଟା। ଆଉ ଗୁଟେ ରାତିର ଲାଗି ବୋଲୁନ୍ ତ, ରାତିର ଲାଗି ଇଟା କୁନ୍ଦୁରୁ ଭଜା ବି ଭଜା ହେଇଛେ। ଯେହେତୁ ଆମର୍ ବାପା ତ ଆଲୁ ଉଲା ଖାନ୍ନି, ତ ଟିକେ 7 ବଜେନୁ ଖାଏସନ୍, କେନ୍ ଦିନେ 7:30 ବଜେନୁ ଖାଏସନ୍। ତ ରାନ୍ଧି ରୁନ୍ଧା ଦେଇକି ରଖିଦେଲେ, ରୁଟି ଦୁଇ ପଟ୍ କରିକି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଇଦେଲେ ହେସି, ଆର୍ କାଁକାଣା ଟିକେ କରି କରି। ବେଲେ ଇଟା ଥିଲା ଆଜି ଆମର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଖାନା ପିନା ଧରିକରି ଇଟା ଉପରକେ ପଲେଇ ଆସଲିନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ବନଉଛେଁ ଚକେଲ୍। ଆଉ ପିଠଉ ଟିକେ ଥିଲେ ଟେନସନ୍ ନି, ବ୍ରେଡ୍ ଖାଏସନ୍, ନି ହେଲେ ଚକେଲ୍ ଖାଏସନ୍। ଏତେ ଗରମରେ ରୁଟି କରବାଟା, କିଏ ରୁଟି କରବା? ତଥାପି ରୁଟି କରସି ଦିନେ ଦିନେ। ଯେନ୍ ଦିନେ ଯଦି ମାଛ ମାଂସ ହେଲା କିନି, ସେଦିନେ ରୁଟି ଖାଏମି ବୋଲସନ୍, ଆଉ ସେଦିନେ ରୁଟି ଖାଏସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ଟା ତରକାରୀ ପତର ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆନିଛେଁ, ଇଟା ଭଜା ଭୁଜି। ଆଉ ତରକାରୀ ତ ଆମେ ଖାଉନି, ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଟିକେ ବାଗିର୍ ହେଟା ଆନିଛେଁ, ଚାମଚେ ବାଗିର୍। ଆଉ ଆଲୁ ଭଜା, ଶାଗ୍ ଆଉ ଆମ୍ ଖଟା ସବୁ ଇଟା ଆନିଛେଁ। ଆଉ ଇହାଦେ ଖାଏମୁ, ଖାନା ପିନା କରମୁ। ଇଶା ତ ନାଇଁନ, ସେ ଯାଇଛେ। ଆଉ ସେନେ ଝୁନିକେ କେନ୍ତା କରୁଥିବା କେଜାନେ, କାଣା କାଣା ଖାଉଥିବା କାଣା। ଝୁନି ତ ସବୁ ବନେଇ ବି ଦେସି। ଆଉ ମୁଇଁ ପଛକର୍ କିଛି ବନେଇ ନି ଦିଏ ନିକେ, ଝୁନି ସବୁ କରିଦେସି। ବେଲେ ଇଟା ତ ଥିଲା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା। ମାମୁନ୍ ବି ଖାଉଛେ ସିଆଡ଼େ ଭାତ୍, ତାହାକେ ଦେଇଦେଲିନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ, 6 ବାଜି ଗଲାନ। ଇହାଦେ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ମାମୁନ୍କେ ନେଇକରି ଇଟା କଲାମଣ୍ଡପ ପଡ଼ିଆ, ଯେନେ କି ଆର୍ଟ ଆଣ୍ଡ କ୍ରାଫ୍ଟ ମେଲା ଲାଗିଛେ। ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ରୁବି, ମୁଇଁ ଆଉ ମାମୁନ୍ କରି ଯାଉଛୁଁ ଅଟୋରେ। ବେଲେ କାଲି ତ ଅଧା ଆମେ ବୁଲିଥିଲୁଁ, ସେଦିନେ ଯାଇଥିଲୁଁ, ଆଉ କାଲି ତ ଯାଇ ନି ହେଲା ଧୁକା ବର୍ଷା ପବନ ଲାଗି। ତ ଇଟା ଆମେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ, ଭିତରେ କାଣା କାଣା ଟିକେ ଅଛେ ଦେଖମା ବୋଲିକିରି। ତ ଚାଲୁନ୍, କାଣା କାଣା ସାମାନ ଆସିଛେ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ। ମତେ ନିକେ ଇ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ସବୁ ବହୁତ ରେଟ୍, ବେଲେ ନିକେ ଛୁଇଁ ବି ନି ହଉଥାଇ। ଇ ସାନ୍ଟା ମାନେ, ସବୁଥିରୁ ସାନ୍ଟା 350ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ, ଆଉ ବଡ଼ଟା ମାନେ ତ 700, 800, 1000। ବାପରେ, ହେତ୍କିଟେ ରେଟ୍‌ର କାଣା କରବ? ସେ ମାମୁନ୍ ଏକ୍ଚୁଆଲି ନିକେ କାଲି ଯେତେବେଲେ ଇଶା ପଲେଇଗଲା, ବହୁତଟେ କାନ୍ଦଲା। ବେଲେ ମୁଇଁ ତାହାକେ ଇଟା ବୁଝେଇଛେଁ, ଆଉ ବୋଟିଂ କରବୁ ଚାଲ୍, ବୋଟିଂ ଆସିଛେ ବୋଲିକିରି। ଛୁଆମାନଙ୍କର ଲାଗି ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷଟେ ବାକି ଆସିଛେ ବୋଟିଂ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମାମୁନ୍‌କେ ଧରିକିରି ଆସ୍ଲି ଭୁର୍ତାବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମା, ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମା ବୋଲିକିରି ଅଥା ହେଇଯାଉଛେ। ବେଲେ କାଲ୍‌କେ ଆମେ ଘର୍ ବି ଟିକେ ଯିମୁ ଦିନେ ଦୁଇ ଦିନ୍ ଲାଗି। ସେ କାନ୍ଦୁଛେ, ତାର୍ ଦିଦି ପଲେଇଛେ, ମିସ୍ କରୁଛେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଶାଢ଼ୀ ପଟା ମାନେ ସବୁ ଆସିଛେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରାପୁରି କଲର୍ ଫେଡ୍ ହେଲା ଭଳିଆ ଦିଶୁଛେ, କିଏ ପିନ୍ଧଲାଟା ବିକୁଛନ୍ ଭଳିଆ ଲାଗୁଥିଲା। ଏତେ କିଛି ବି ଜିନିଷ୍ ଭଲ୍‌ଟା ନି ଆସି, ସବୁ ପୁରା ଏନ୍ତା ରଦ୍ଦି ସାମାନ ଭଳିଆ ଲାଗ୍‌ଲା ସବୁ। ଆଉ କେନ୍ ମାନେ ଘିନୁଥିବେ ଯେ ଘିନୁଥିବେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ସବୁ ଖାଲି ଅଛେ ସବୁ ଷ୍ଟଲ୍, କିହେ ବି କିଛି ନି ଘିନବାର୍। ହେ ବାହାରୁ ଯେନ୍ କପ୍ ପ୍ଲେଟ୍ ହେଟା ମାନେ ଯାହା ଘିନୁଛନ୍, ଘିନୁଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ପରେ 24 ତାରିଖ ତକ୍ ରହେବା, 24 ତାରିଖ ପରେ ଯାଇକରି ଯିବା। ତାପରେ ଇଟା କୋଇନ୍ସିଡେନ୍ସଟେ ହେଇଗଲା, ବାପା ମା ଆର୍ ବାବୁ ବି ପଲେଇ ଆସିଥିଲେ, ଇନ ଦେଖଲୁ, ଭେଟି ଦେଲୁ ଅଚାନକ। ବେଲେ ନିକେ ଆମର୍ ବାବୁ ତ ଉତ୍ପାତର ମାହିର। ବେଲେ ମା ହେଟା ନିକେ ବେଡସିଟ୍ ଗୁଟେ ବାଛିଦେଲା 700 ଟଙ୍କାରେ, ହେଁ। ବେଲେ 700 ଟଙ୍କାରେ ବାଛିଦେଲା ଯେ ନିକେ ଟିକେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶୁଥାଏ। ମୁଇଁ ବୋଇଲି, ଦୁକାନ୍‌କେ ଯାଇକରି ଦୁକାନୁ ଆନବୁ ଗୋ ମା, ଆଉ ଇଟା କାଁ ଇଟା ବେଡସିଟ୍ ଘିନି ଯାଇଛୁ ବୋଇଲି। ଆଉ ଇଟା ମାନେ ସବୁ ହ୍ୟାଣ୍ଡମେଡ୍ ସାମାନ ବେଶୀ ଆସିଥିଲା ବେଲେ ଲାଗ୍‌ଲା ମତେ ଇଟା। ବେଲେ ସବୁ ଆଚାର୍ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଆଚାର୍ ମାନେ କେଭର୍ କେଭର୍ ଆଚାର୍ ମାନେ ଇଟା ବନା ହେଇଛେ ଯେ କିଏ ଜାନେ, କେତେ ଦିନୁ ବନେଇକରି, କିହେ ତ ଘିନବାର୍ ନି। କେନ୍ତାଟା ଯେ ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନିପାରେ, ନି ଖାଇବାର୍ ତକ୍ ତ କାହାକେ କିଛି କହେବାର୍ କଥା ନି ସେ। ବାକି ନିକେ ହେଟା ପାପଡ଼ ମାନେ ସିଆଡ଼େ ମିଲୁଥିଲା, କାଁ କାଁ ମସଲା ମାନେ ମିଲୁଥିଲା, ଆଉ ଇଟା ଆଚାର୍ ମାନେ ସବୁ ମିଲୁଥିଲା। ବେଲେ ଆଚାର୍ ତ ମତେ ହେନ୍ତି ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗେନି। ଆଉ ଇଟା ପାପଡ଼ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ପ୍ରକାର ପାପଡ଼ ମାନେ। ଇଟା ପଛକର୍ ଚଲବା, ଇଟା ମାନେ ନେଲେ ପଛକର୍ ଖାଇଲେ ଲାଭ୍ ଅଛେ। ଆଉ ବାକି ସବୁ ଏତ୍କି ନ ଥିଲା, ଏତ୍କି ନ ସବୁ ସାମାନ ପତର୍, କାର୍ପେଟ ହେଟା ଗୁଟେ ଦୁକାନ୍ ଆସିଛେ। ଆଉ ଇଟା ଛୁଆମାନଙ୍କର ସାମାନ ମାନେ କେତେ ଆସିଛେ। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ମାମୁନ୍ ଇଟା ବସଲା, ବୋଟିଂ କଲା। ଆରୁ କହା? ହେଦେ, ହେଦେ, ହେଦେ। ଆଗକେ, ଆଗକେ କେତେ କର ମାମୁନ୍, ଆଗକେ ମାର। କେନ୍ ପଛକେ ଗଲୁ ନା ହେଟା? ହେଁ? ଇଟା ଆମେ ସେନୁ ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆସ୍ଲୁଁ, ଇଟା ତାରା ନିକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁଁ। ଆଉ ଇନେ ସମସ୍ତେ ଇଟା ଖାଉଛନ୍ ଦୋସା, ଆଉ ରୁବି, ଆଉ ବାପା, ମା, ଆଉ ବାବୁ, ମୁଇଁ, ଇଶା ବୋଲଛେ, ମାମୁନ୍, ସମସ୍ତେ ଦୋସା ଖାଉଛୁଁ ଇଟା। ଆଉ ଇନେ ଟିକେ ଭିଡ଼ ଥିଲେ ବହୁତ୍‌ଟେ, ଉପରକେ ଯାଇଥିତୁ, ଉପରେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବୋଲିକି ଇନେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଖାଇକରି ପଲଉଛୁଁ, ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଅଛେ ବାକି। ଆଉ ରୁଟି ରୁଟା ଘିନି ନେଇ ଯିମି ବାଟୁ ବୋଲଛେ। ନାନୀ ଘରେ ଗାଁକେ ଯାଇଛନ୍, ସେମାନକୁ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେବା, ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ। ବେଲେ ନିକେ ଇଆଡ଼ୁ ଗଲା ବେଲେ ରୁଟି ଘିନି ନେମି, ରୁଟି ତରକାରୀ ଆଉ କୁନ୍ଦ୍ରୁ ଭଜା ତ ଥିଲା, ତ ସେଟା ହେଇଯିବା। ଆଉ ବହୁତ ମଜା ଲାଗଲା ମାମୁନ୍‌କେ ପରେ, ଆଉ कल भी आएंगे ବୋଲୁଥିଲା ତାହାକେ ବୋଟିଂ। ଆଉ ପହଲା ତ ଡରୁଥିଲା, ତାପରେ ଥରେ ବସଲା କି ତାହାକେ ବହୁତ ମଜା ଆଏଲା। ଆଉ ସେନେ ସେ ଜମ୍ପିଂ କରବାରଟା ବି ଥିଲା, ସେଟା ବି ଜମ୍ପ କଲା। ଆଉ गाड़ी में बैठे, गाड़ी में भी बैठे थे। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଲା ବେଲକେ ପାଖେ ଅଛେ କି ନି, ଇଟା କମ୍ପ୍ଲେନ୍ କରୁଛେ, ଦେଖୁଛେ ଭିଡିଓ ମନ୍, यहाँ क्यों नहीं लेके गए ବୋଲୁଛେ। ଆଉ ବାପା ମା ବାବୁ କରି ଇଟା ବାହାରିକିରି ଯାଉଛନ୍। ତାପରେ ଆମେ ଅଟୋଥି ଆଇଥିଲୁ, ଅଟୋରେ ପଲାମୁ। ଆଉ ଏନ୍ତା କରି ଆମର୍ ବହୁତ ମଜା ମସ୍ତି କଲୁ ଏକଲା ଏକଲା। ଆଉ कल भी जाएंगे। ठीक है, कल भी जाएंगे। ଆଉ କାଁ ସାମାନ ଆନଲି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବୋହି ବୋହି କରି ଆନିଛେଁ ଇଟା। ଇଟା ଗମଲା ଦୁଇଟା ଆନିଛେଁ, ଗୁଟେ ସାନ ଗୁଟେ ବଡ଼, ସମାନ ରେଟ୍ ବାକି, 250 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଇଟା। ଏତେ ରେଟ୍, ଏତେ ରେଟ୍, ବାପରେ, ବହୁତ ରେଟ୍। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଏଇନେ ରନ୍ଧା ଘରେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ମନି ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗଛ୍ ନି ଅଛେ, ହେଟା ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ଆନିଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ଦୁଇଟା ଗମଲା ଇଟା ଆନିଛେଁ। ଚିନା ମାଟିର, ପଡ଼ଲା ଢୋ, ବାକି ଏତେ ବହୁତ ପଇସା ଯାଉଛେ, ଇହାଦେ କାଗଜ ଯୋଗାମି। ତ ଇଟା ଥିଲା ଡିନର। ଆଉ ମାମୁନ୍ ଖାଉଛେ ବ୍ରେଡ୍ ଆଉ କାକୁଡ଼ି ଖାଉଛେ, ତାର୍ ବାପା ବି ବ୍ରେଡ୍ ଖାଇବେ। ଆଉ ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ କହେବେ। ଆଉ କାଲକେ ତ ଆମେ ମାମୁଁ ଗାଁ ଯିମୁ, ମୋର୍ ମାମୁନ୍ ଆଉ ମୁଇଁ କରି, ଆଉ हम मस्ती करेंगे वहाँ पे, ना बेटा? नहीं, नहीं, आज जाएंगे। ତ ଇନେ ଭିଡିଓ ରଖୁଛେଁ। ଚାଲୁନ୍ ଫିର୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାଏ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍। ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍ କହିଦେ। ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍। ବାଏ କହିଦେ।